नमस्कार, जय जोहार संगवारी हो। कुछ समय तक हमर रायपुर के चौपाटी एकदम चकाचौंध कुछ ऐसे दिखत रिहिसे, अउ आज यानी कि खंडहर हो गे हे हमर रायपुर के चौपाटी ह, अब ऐसे दिखत हे। जी हाँ, आप ये वीडियो एकदम सही देखत हो, अब हो चुके खंडहर। आप मन भी अब वहाँ जाके कुछ खा पी नहीं सको। बहुत अच्छा अच्छा फूड मिलत रिहिसे, अउ सस्ता में मिलत रिहिसे। लेकिन मैं बताना चाहूँ कि बहुत बड़े आंदोलन टाइप के माहौल रिहिसे, ओला मत हटे करके बहुत झन आगू आइसे, लेकिन काकरो नहीं सुने गिस। हमर प्रशासन हा ओला शिफ्ट कर दिस, बड़े बड़े मशीन ला लिस ओला हटाए बर, पूरा शिफ्ट कर दिस। लेकिन मैं समझाना चाहत हँव संगवारी हो, आप मन से भी पूछना चाहत हँव कि का सही हे? ऐसे जगह शिफ्ट करे हे ओला जहाँ पे दरुहा मन के अड्डा हरे, जहाँ पे बिजली पानी बिल्कुल नहीं हे। एक बात बोलना चाहूँगा प्रशासन से, दारू भट्टी के जब बात आथे कि ओला हटाना हे, बहुत बड़े लेवल में आंदोलन होथे, ओला नहीं हटा सके सरकार हा, लेकिन खाए पिए के, इतना बढ़िया परिवार मन जाथे उहाँ मेर, खाए पिए बर जात रिहिसे अउ मस्त रोडे ऊपर रिहिसे। कोई भी चलता फिरता भूख लगतिस, कुछ भी मन भी करतिस ना, मन छुछुआतिस खाए बर, तब उहाँ मेर जाके खा सकत रिहिसे। लेकिन सोचो, दारू भट्टी नहीं हटा सकत हे, इतना रोड रोड में हे, कई ठन तो मोहल्ला मोहल्ला में हे, लेकिन इतना बढ़िया खाए पिए जहाँ फैमिली आके बैठ सकत रिहिसे 2 मिनट, ओला हटा दिस। इतना बड़े गलत डिसीजन हे प्रशासन के ना, एला नहीं करना रिहिसे, बहुत गलत डिसीजन हे। आप मन ला का लगथे, ऐसन करना चाहिए? आमानाका ओवर ब्रिज के नीचे में शिफ्ट करे हे, मोला नहीं लगे कि ये ज्यादा दिन चलने वाला हे, इससे कुछ होने वाला हे। प्रशासन के मर्जी हे, कुछ नहीं कर सकस। आप मन भी कमेंट करके बताओ, कतका पन सही हे, कतका पन गलत हे तेला।